Kunnegu Gediminu ast spārts enimumni, ast spārts enimumni klausītun stan tribal. Jāu ast Zalawas wānga. Prei Zalawas wāngan tālis ēit swintikai. Swintikai eraīnan dēinan, eraīnan dēinan swintikai. Sen ritmans enēimai en kittans plattibins. Empīri sen wissans kunnegans. Okapirms, Okapirms swāiksti sen galimban. Paustā warē, en winnu, en winnu ast paustā warē. Kalabījan ast ikāigi antena. Iz kalabījan ēit signālai. Bewāngibi, be warē en bewāngibei. Saūli ēit zemmai, be ast swintainin en swintainu, en šismu deīktu, kwēi wisaddan bēi swintainin. Ik ast ka nika wārgan entrēi, tū stalāi stwi be pa delli minūtins jāutja, kāi jāu ni assei pastippai be sen wārgan nikaddan ni bēi. Gērdai pra bāngans. Bāngas pra gērdans. Arwiskas aujāsenis, arwiskas. Be stwen en turmu delbja kērda. Mes ni widā, kelli jāu ast. Beggi ast prābutiskai, kāigi wisaddan. Kērda delbja, adder ast prābutiskai.